Мен да гитчебиз. Анабыз да ауруду. Ауруду да, сора мында больницагъа алгъа келелле. Ауругъанланы да зыйыллы, мында къалгъанланы да айдалла зыйыллы. Сора анабыз да ауруй эди. Сора эгесим а анабызны берирге унамайды. Берирге унамайды да, сора бермейсе огъесе, небезас дейле да, къагъыт яздырадыла. Ол къайры этсе да, 5 минутда зазып береди. Аны бла ол бизге тюшген солдатла иги адамла болдула да, къарыусузлугъун да кёрген болур эди. Сора иги болушдула, аш-сууну алдыла. Кесибизге да къарадыла. Зынагъа чыкъдыкъ. Арайдан кесибиз билгенде, атабыз да жокъ, анабыз да. Кетдик да. Анабыз да баргъан сора экен, заз башында ёлюп къалады. Ол ёлгенден сора кесибиз къалабыз. Кесибиз къалабыз да, сора атама, ала да адашхандыла да, аланы ол адашханларын бютеу келтирип, Талдыкургъан деп жер бар эди. Ары келтирелле аланы уа. Ол больницада къалгъанланы да, малла бла къалгъанланы да. Сора атабыз да не болса да излей кетеди, сорай болуп кетеди да, Алматагъа тюшеди. Алматадан сора бизни Къазахстанда станция Курорт-Боровое деп, ары тюшген эдик биз. Не? Щучинск, Целиноградда. Сора бизни талап да, ала келип къалады. Андан сора атабыз бла турабыз. Ишлейбиз. Ишлеген, ой, айтама да, ол барагъа кетим, жер къазгъанда. Ол заманда двухэтаж юйлеге фундаментни къазып этийле. Ингирде кёмюр от этип, изогъан жерге. Хы. Эртденлей окъуп алды да была. Отун заргъа сюйюлелле, темир сюйюлелле. Алай этийле. Биз да кючюбюзден келгенни этдик. Сора алай сора турабыз да. Сора къарындашым уже бир уллуракъ болгъан сейири, немени кучери болады да, таматаны. Аны бла ишлейди. Сора ол бир аз игирек болгъандан сора ол уллуракъ. Каменщик да болады, ма ол уллу юйлеге пешде ишлейди. Печник да болады. Бери кёчюп келген сейири бир кюн къалмай ишлейди. Мен да кючюмден келгенни ишлейме да. Ма аны бла жашадыкъ. Къарнашымла бери келдик. Атам ёлмеди. Анам да ёлдю. Эгесим да ёлдю. Кесибиз да келдик. Мен айтама да, 9 жылым бар эди. Анам ёлгенде къарындашыма 11 жыл бола эди. Ма ол заманда къалдыкъ Сибирде, кесибиз къалдыкъ. Бир кюн ишлемей да къалмадыкъ. Бир зары баргъан да этмедик. Ол да, мен да ишлеп, беш киши жашагъан да этдик, юй да ишледик. Бери кёчгенбиз. Ма энди мына бир комнатны нетеме, бу алтышка нетип айтыргъа къоймай. Сора тёрт чыйма бла эки зор бола эди. Ала къыйналгъан да этгенбиз, къоркъгъан да этгенбиз. Сизни уа огъузларыгъыз эрген не затла бла келген элле? Э? Сизни уа огъузларыгъыз эрген не затла бла келген элле юйюгюзден? Зангыз эргенми? Ха. Ол ишлеген юйюгюзденми? Ха. Ары уа кесибиз. Энди уже уллу болдукъ. Кесибиз. Строительный атлары бар эди, арбалары бар эди. Ма ала бла Хасчыгъызны элинде эки киши зашадыкъ. Ары дери баракда турдукъ. Немени, строительный барагы бар эди. Анда зашадыкъ. Сора ишлегенден сора узакъ тюйюл эди. Арба бла ол строительный ишлейди да. Строительный атларын да алды да, хасчыгъызны элтди да. Бойнада, зер бойнада деди. Анда мал союучу. Ол уранда. Алайда юй ишлешди. Бешик зашадыкъ алайда. Ансы къыйналгъан бир аман къат этдик. Ёлюм бла да, иш бла да, аш бла да. Аш да алай тапдыкъ. Артдан аш да тапмагъан. Кёп адам ёлген эди анда уа. Андамы? Кёп адам ёлгенди, ёлгенди, этгендиле. Но ол биз тургъан зер, станция къуруп барабыз деп, былай чырагъы, неси, темир золу бар эди да. Аллай бир къыйынлыкъда тюйюл эдик. Бу Сырдарья деген зерге бирге тюшген эле да. Ала уа степлеге къуюлуп къалгъанды. Ма анда къырылгъан да къырылгъанла тюйюл. Ол биз тургъан зерде ёлген этгендиле, аллай бир неме этип къырылгъан этмегендиле. Ала уа степде тёгюлгенлей къалып, зылдыларын къазып, башларына клеёнка тартып, неме, зауундан, кюнден. Суу зокъ, от зокъ, отун зокъ. Просто ёзен аяма. Андан зерден зылдыла къазып, неме, времянка кибик этип, ма алай зашагъандыла. Артдан. Азыкъ зат а къайдан табып тургъанла? Азыкъмы? Азыкъмы, ол кедикилени ашай бёллелле, тауусхунсун. Тауусхандан сора тёгерекчи башда город не бар эди, бара бёллелле, ахчачыгъы болгъан, ала бёллелле. Ма биз, например, мен бир къой алсам базардан, аны къыркъыйым да уллуракъ болгъандан сора, зюнсюгюн заулукъгъа этейим да эшейим, кеси да олтурайым да. Эте, алай къарыйыкъ да ашайыкъ. Ма алай бир заулукъну бютерип бир якъгъа сатсам, ууакъ картофчукъладан бир челек алайыкъ. Ачдан ёлмейик, сизге хал этсек, бизни да сатдыкъ. Ишлегенибизни да берейик, эшиуюбюзню да берейик. Сора аш тапмагъанлай, садакъа дей айланнгандан эсе уа. Къыйналайыкъ дейик да, кече сагъат тёртде эшейик. Эки заулукъ тилейик деп. Къарындашым да ишлейди да, ол да чыгъарыйды. Эки бир, эки бир болса, сора бизге былай зашаргъа жетий. Ненча адам болуп жашайсыз бир юйде? Бир юйдеми? Ха. Бир юйде биз, ётюрюкчю айтсам, кёп адам болмагъанбыз. Бир оруслуланы коридоруна мындан баргъандан сора ары тюшебиз да. А бизден къалгъанла ары жакъда орус юйде. 10 юй да бар, 15 юй да бар эди. Ала алай зашагъанды. Тышында эшикге терге кюрешим. Биз а ол оруслуну коридорунда эдик да, анда печь да бар эди. Азакъ, телевизор да бар эди. Кесибиз семьябыз бла зашагъан, семьядан къутулмагъан. Алайда. Сора юйде ишлеп кетгенден сора баракладан кетдик. Азы баракда тургъанбыз. Алай. Энди айтырсыз, слава юрту, потом. Немени, Башхияргъа барсакъ, колоски деп, комбайнла оруп кетип, сора аны тюбюнде немецкий колоскиле къарайла тюшюп, бир да эртекси эртде, аланы зыяры ючюн барып ётсек да, буз эрип, суу. Анга сапогларым болур эди. Сарыкъларыбыз да кийип, 15 километр, 18 километр барайыкъ да, ол колоскилени зыйсакъ, аланы да насыбын кёрюп къутулалсанг, къутулайым, къутулалмасанг, къалгъан къуллукъ да къалабыра. Ол тюбюнден акъгъан алгъалы къоркъунсагъа, сыйырып да кетейик, биз а ёлгенлей ишде къалайыкъ. Сора алай сыйырмасала, келтирсек да, уусакъ да, андан 1 килону, 2 килону сыгъыйы, неметейик, былай этейик. Аны тартып да, хант этейик, киргиз этейик. Ай, алай кёп затла бар былайда. Только мен айтама да, тишлерим тюшген, кесим да артыкъ болуп, иги айталмайма. А къаллай зерде зашагъансыз, былай тюз зердеми, огъесе былай къаяларакъла болгъан зерледеми? Алай. Тюз зердеми зашагъансыз, огъесе былай тёшле болгъан зерледеми зашагъансыз? Огъай. Тюппе-тюз зер эди. Тёгереги нарат терек, тёгереги мырзы терек, тюппе-тюз зер, уллу кёл городну башында. Андан ары 25 километра курорт бар эди ол заманда огъунса. Станция Курорт Боровой деп. Щучин. Биз кесибиз анда, Щучинде. 25 километрге Боровойгъа бара эди, курортха. Энди не этерик, ол неме да. Уллу кёл да бар эди. Аллах айтса, сен ётгенде ала барсанг. Ол кёллени сен къарай болур. Зазгъыда бек уллу кёл эди. Къышхыда гусеница трактор немеле бла, бревен ала, Муну орусча къатышдырма, эт. Бревен ала ётюп, ма аны бла, ол кёлню юсю бла келе эди, ахыр къатын болмагъанла. Гусеница трактор. Ол аланы ташып, аллай бир зер бузулду кёл. Ну, энди тюзюн айтханда, биз болгъан зер бир шырай. Ансы бек къаты къыйналгъан зерле болгъанды. Къырылгъан да кёп киши эди. Кеслери зер къазып, къазыкъ къазып, сабийлерин кючден-мючден басдырып тургъан къатынла болгъанды. Кишиле армияда къалып, эки-юч сабий бла кёчюп, сора ма алай бизни къоншубузда бир 80 лет болгъан болур эди ол заманда. Анда бир каменщик сорады да анга: «Старик, сиз нек кёчюп келдигиз?» — дейди, алай да. Эште барамы? «Сиз нек кёчюп келдигиз?» — сорады ол. Ол къарт киши алай айтхан эди: «Эки зашым да армияда ёлгенди да, аз кёчюп келдигиз». Бири лейтенант болуп ёлгенди. Бир уакъыт профессор болуп, Асанланы Осман деп, бары зашлары, экиси армияда ёлгенди. Къатынына 70 жылы, кесине 80 жылы, ма алай кёчюп келгенди. «Зашларым армияда ёлгенди, кёчюп келгенди», — деген. Сагъат 20 минутдан 5. Ма алай, 20 минутдан. Билмейме. Къалай болду. Бек сау болугъуз.